Eia te haʻakakai, Te Punaveʻeveʻe, patuata tia e Jean-Louis Saquet, oʻomi tia e te pu CRDP no Porinitia Farani. E kamoʻu ana na punaveʻeveʻe i no he fata a punaveʻeveʻe. Mea au konu i to aua hinenaʻo ia aua iho. I titahi popouʻi, naʻo atu nei o punaveʻeveʻe vehine. Ua imi, e ua vevao punaveʻeveʻe ahana ia ia. E tuʻu ona hoa tahia e. I hea oe? Eia au, i oto te puaʻo puhi. E haʻafanau nei te mamaʻi. Ai, ena te vini. Eʻe atu nei aua, e topa iho nei te opu mamaʻi. Neke mai nei te ko. E aha oa te mea nei? A ave atu io tatou e tiʻohi atu ai. Ua anai na motua, no te mea ua naʻo ta aua opu mamaʻi. Ua imi, e ua imi. Aʻe ite tia e aua. I titahi popouʻi, neneue iho nei te fata a punaveʻeveʻe, i tau tia e te tohau o te po. E aha oa te mea nei? No te haʻaoa e te upena i uai. E, ua oti tenei. E mama, e papa, o matou tenei, ta oʻua toiki. Ua taʻi tia hoi matou e te ko. E popoʻi te vini me te ko i te tau punaveʻeveʻe. No te aha? No te mea e inaʻi punaveʻeveʻe na te vini me te ko. Pehea te punaveʻeveʻe te papua ia atou, ia avei atu me te kofiʻi? No te papua ia atou, e punana, akoʻe a e keʻana i titahi upena, no te popoʻi te tau animara e maʻimaʻi nei e kukumi ia atou. I oto tenei haʻakakai, mea nui te hakatu taha ekatina o te tau animara. A imi mai, te punaveʻeveʻe, te ko, te manu, te kohata manu, te fata a punaveʻeveʻe, te nohotina ko. E pohoʻe nei punaveʻeveʻe i no he fata a punaveʻeveʻe. E pohoʻe nei te ko i oto te nohotina ko. E pohoʻe nei te manu i oto te kohata. Papae nui te maʻakau o te tau punaveʻeveʻe te naʻotina o ta atou opu mamaʻi. No te aha? E aha te taetae o tenei opu mamaʻi no atou? A kaituto atu me to oe tau hoa. Oi ono mai nei otou te haʻakakai Te Punaveʻeveʻe, patuata tia e Jean-Louis Saquet, oʻomi tia e te pu CRDP no Porinitia Farani.